الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، كما يحب ربنا ويرضى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وله الأسماء الحسنى والصفات العلى. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، خليله المصطفى وصفيه المجتبى، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. معاشر المسلمين، jamaah Jumat rahimani wa rahimakumullah. Alhamdulillah, maki naki pakariolo pamujita siagang kasukkuranta mange ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atas sikontu nikmat, kabajikan yang senantiasa masarro nasariang ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk kamma biasa nipau, massing injaki anne ri anne wattua. Ta'rapi, akkumpulu-kumpulu, ri anne tampa' mala'birika, sampai anne wattua. Sarenjaki Allata'ala umuru, termasuk kagassingang, ya alhamdulillah. Anne parallu ngaseng nisukkuri. Dan salah se're cara nikanaya assukkuru, iami antu nipamatu-matui anne passare baji'na Allata'ala mange ri perkara bajika, perkara kabajikanga, sehingga semakin napa'reppeseki posisita, empoanta mange ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Injo termasuk salah se're rukkung nikanaya kasukkurang, nipamatu-matui passare bajika nitarimaya mange ri perkara bajika, sehingga pila napa'reppeseki empoanta mange ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tena nisia-siakan. Ya, termasuk anne nidallekanga. Maeki assambayang Juma', ya, nasaba' narapiki wattunna, nasarenjaki umuru Allata'ala, kemampuan. Ya, maeki ampamatu-matu anne kemampuanga, hadiri' massambayang Juma'. Ya, anne a'battuang kanani kasukkurangi, ya, umuru, kagassingang, dan seterusna kabajikan nasareangki Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, ri dallekang mala'biri' anne, sebagai bentuk pappakainga', eroka ampabattui salah se're riwayat hadis, ya, battu ri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, termasuk hadis yang sahih, ya. Riwayat Imam Bukhari siagang Imam Muslim dalam kitab Al-Adabul Mufrad. Anjo ri haddisika caritanna angkanaya ri jamanna Nabita, ri sipagadang sahaba'-sahaba'na anne Nabita, mangei a'laporo' ri Nabia. Iya. Mange a'laporo' ri Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sala se're injo laporanna, nakana, "Ya Rasulullah, oh Nabina Allata'ala, ri anjo ri se'rea tampa' nia' se're baine ahli ibadah." Baine ahli ibadah. Rajingi assambayang, rajingi assedekah, rajingi appuasa ri alloa, siagang appanggaukang-panggaukang kabajikang maraenganga. Yang namanya ahli ibadah, tau masarro beribadah, terus beribadah, appanggaukang baji', appanggaukang baji'. Punna nikuta'nang misalna angkana inai paling rajing assambayang, ia nijo'jo'. Inai paling rajing appuasa, ia nijo'jo'. Nia' se're baine. Wanita ahli ibadah. Inai paling baji', sare-sare, dan seterusna. Ia nijo'jo'. Pokokna semua kebajikan ia nijo'jo'. Ini nilaporkan ri sahabat Nabita. Mingka kana-kana ni sahabat Nabita, mingkaka Anjo seppe'-seppe' balla'na tena namerasa sannang ri kakodiang lisannya, bawana. Battuang kana, kana-kananna. Ia seng anne tena nitanggung ri seppe'-seppe' balla'na. Iya. Wanita ahli ibadah, baine ahli ibadah. Injo nikana ahli ibadah, betul-betul ibadah. Panynyomba, panynyomba. Kammanne sumpaeng ilustrasina, gambaranna, punna nikuta'nang inai paling rajinga sambayang, ia nisa'bu. Nai paling baji' sedekkana, ia nisa'bu. Paling rajing puasana, ia nisa'bu. Amala' maraengang, ia nisa'bu. Ini kan ahli ibadah terkenal. Tetapi nia' se're sifa' napabattu sahaba'na Nabita anrinni, nakana, mingka ka anjo seppe'-seppe' balla'na, tetangganya tidak merasa aman dari keburukan mulutnya itu. Bawana. Nangai amma'risi nyawa ri kana-kananna. Nia' tong seppe'-seppe' balla' nangai kammayanjo. Iya. Apa sike'de' nacini'? Angngapa anjo kade'? Ya, maklum, bai'-baine. Nangai pote-potea. Jari punna nia' bura-bura'ne nangai pote-potea a'gosip, sipa' bai'-baine antu. Bencong. Iya. Harusnya jantang dia. Tapi anne bainea nilaporkan. Tapi bawana, ya Rasulullah, tena natahang seppe'-seppe' balla'. Padahal pasambayang, ahli ibadah. Iya. Semua amal kebaikan nagaukangi terkenal. Apa nakana Nabita? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La khaira fiha." Tena kabajikan nagappa. Nakana Nabita, "Hiya min ahlin nar." Iya, anne baine kammaya bonenai naraka. Nah, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Parallu kita pelajara baji-baji anrinni. Karena ini adab, karakter, ya, reka akhlak. Taratte cara ngerang panggaukang, khususna dalam hal bertetangga, iya, siseppe'-seppe' balla', siampi'-ampi' balla', termasuk katte anrinni, iya, nai ri sa'rinta itu tetanggata. Punna tau tena merasa nyaman, ya lari. Ini karena kita cudu-cudu misalnya, katte pelangere, ya cudu-cudu. Itu kan mengganggu tetangga. Iya. Kemudian, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, qalu, nampa nakana todong sahabatka, "Wa fulana, nia' todong baine se're, tusallil maktubah, ya sederhanaji sambayanna, ya sekedar anjo ni lima wattua." Iya, lima wattua, sekedar anjo lima wattua. Ni sumpaeng assambayang tahajud bangngi, punna bangngi, punna allo puasai. Iya. Tena nikana sambayang parallua lima wattu, sunna'-sunna'na pun full. Iya. Iya, ahli ibadah. Kemudian anne baine se'rea, tusalli al-maktubah. Sambayanna sederhanaji, iya, khususiji anjo lima wattua yang sudah diwajibkan. Wa tasaddaqu bi atwar, ya. Siagang anjo sedekka-sedekkana kodong passare-sarena, ya, sekedar roti. Iya. Seadanya roti. Punna ikatte apa turunna roti, ini sumpaeng. Kalau manni poing ahli ibadah betul-betul luar biasa. Kemudian nakana Nabita, nakana sahabaka, nakabarkai mae ri Nabita, "Wala tu'dzi ahadan." Mingka ka tena nale'ba' ia ma'risi nyawa ri kana-kananna. Bawana tena nale'ba' napa'risi nyawana tetanggana, seppe'-seppe' balla'na. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nakanamo Nabita, "Hiya min ahlil jannah." Anne bonenai suruga. Nih, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah se're kisah, napabattu sahaba' Nabita mange ri Nabita. Apa pappilajarang kulle nigappa anrinni, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala? Yang pertama, tentang parallunta anjo a'gau' baji' mange ri, dalam hal ini, tetangga-tetangga, seppe'-seppe' ballatta. Dan perkara kullea ampa'risi nyawana seppe'-seppe' ballatta, tetanggata, anne paling ringang, niangga' ringang, itu bawata. Iya. Anne bawaya. Ringan tapi berat. Iya. Anne jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya anne istilah lidah itu tidak bertulang. Tena bukunna, gampangi me'lu-me'lu. Ya, sambarang mae, sambarang mae. Padahal anne ahli ibadah. Iya, tena, nakana Nabita, "La khaira fiha." Tena kabajikan nagappa, padahal sambayanna luar biasa, terkenal ahli ibadah. Puasana luar biasa. Temi nikana parallua, wah, sunna kapoeng nagaukang. Iya. Dalam hadis yang lain, nakana Nabita, "Antamai bonena naraka, nasaba' anjo amala' sambayanna, amala'-amala' panggaukang baji'na, tena namampu menyebabkan natahang inne bawana." Iya. Jari hati-hati. Jai tau sambayang, iya sambayang. Mingka panggaukanna tena nasinturukang. Nasaba' anne sambayanna tenapa pengaruna. Iya, kamma tau garring, anginungji pa'balle, mingka anne pa'ballena tena, tambara'ji. Iya. Nia' tong tau garring, anginung pa'balle, betul-betul gassingi. Berarti nia' pengaruna anne pa'ballena. Kamma tong anne. Jai tau luar biasa. Pasambayang, papuasa, battumi hajji, tena lappasa, misalna punna lakorbang dan seterusnya. Tapi anne amala-amala baji'na, panggaukang baji'na tidak mampu menyebabkan dia menahan diri anne bawana. Sehingga dikatakan tena jaka bajikan nagappa. Ya, amala' baji'na, panggaukang, tapi nilaina tena. Iya. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, kiperhatikan ini posisina anne nikanaya tetangga, luar biasa. Iya, luar biasa. Tetangga, seppe-seppe balla'. Nakana Nabita ri hadis maraenganga, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir," nia' tallu anrinni nasa'bu, salah se'rena nakana Nabita, "Falyukrim jarah." Inai-nai angkana tappaki mange ri Allah Ta'ala, tappaki mange ri nikanaya allo ahera', ya, nakana Nabita salah se'rena, "Falyukrim jarah," maka harusuki napakala'biri' tetangga-tetanggana. Iya. Coba anne niamalkan, nigaukang. Iya. Dan inilah akhlak Islam. Iyanne pangajarang agamata. Iya. Teai semata kabajikang kalenta, tapi harus nipasulu' mange ri kabajikang-kabajikanna paranta rupa tau, dan yang paling dekat adalah seppe-seppe ballatta. Iya. Nne ajaran Islam kammanne. Iya. Hubunganna mange ri Allata'ala baji'mi, anne se're baine. Iya. Pasambayanna luar biasa. Puasana dan seterusnya. Tena ketinggalan ri amal-amal kebajikan. Mingka kodi isse hubunganna mange ri paranna rupa tau. Ya, hablum minallah, hablum minannas. Iya, anne jamaah yang dirahmati Allah Ta'ala. Sehingga tidak ada nilainya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Nia' tong sederhanaji seadana, ya, punna nia' sipolong roti naalle nasedekahkan, napassariang, tapi ikhlas. Tapi nakana anne sahaba Nabi itu, mampu natahang bawana. Iya. Nne, dari hadis ini juga kita mendapat pelajaran pentingnya nne menjaga lisan bawata. Iya, nne jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pappilajarang-pappilajarang yang mungkin kulle nigappa ilalang rinne ri sala se're hadis Nabita. Kemudian tadi mamo dalam hadis Bukhari Muslim ri hadis maraenga kutambai, nakana Nabita, "La yadkhulul jannah," tena nanipantama ri suruga, "man la ya'man jarahu bawa'iqah," iami antu punna nia' tau tena namerasa nyaman, merasa senang, merasa aman, seppe-seppe balla'na ri kakodiang panggaukang-panggaukanna anne se'rea rupa tau. Ya, jari hati-hatiki. Kiusahakangi panggaukang baji' yang menyebabkan anne tetangga-tetanggata merasa aman, merasa nyaman mange ri katte. Iya. Apakah melalui kana-kananta, melalui panggaukanna limanta, dan seterusnya. Sepanjang panggaukang baji'. Tapi punna nia' tetangga tena merasa aman, tena merasa nyaman, na anu baji' janne nigaukang, ya urusanna. Iya. Tapi punna sangngajaki angganggui tetanggata, wah, ini tidak benar. Iya. Al-mu'min, al-muslimu, ini kan tau beriman, tau tappa' beragama Islam, man salimal muslimuna min lisanihi. Iya, iami antu punna merasa aman paranta rupa tau battu ri bawata, wa yadihi, siagang battu ri limanta. Iya. Nakana, "Punna injo anu, ya, ka punna niaki sanging kana-kana baji'." Injo kan merasa aman. Tapi punna nakana, "Eh, niaki anu, mba' lampa deh, ka sambarang napau, yareka nangaiki naganggu, nacudu-cudu." Ini orang yang tidak merasa aman dari keburukan panggaukanna injo se're rupa tau. Ini jamaah Subhanahu wa Ta'ala, mungkin sebagai bentuk pappakainga', ya, nasihat ri katte ngaseng parang umma Islam, khususna poeng batangkalengku. Ya, maeki naniterapkan anne hadisna pitunjuna Nabita. Ri tetanggata anne niterapkangi, amang ngasengi. Assulukang masigikki ri tetanggana balla'-ballatta, niterapkangi, amang ngasengi. Iya. Tetangga desa niterapkangi, tenaki sibaji-baji antar desa, amangi. Ini Islam. Iya. Antar kota, antar negara niterapkangi, ini petunjukna Nabita, amangi linoa. Tena teroris dan seterusnya. Ya, punna nipake. Iya. Karena ero ngasengki salama. Mudah-mudahan nia' matu-matunna. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim. Aqulu qawli hadza wa astaghfiruhu innahu huwal ghafur.